Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Krist, ka pop, ka jingsarong, ka jingkwah ïalade, ka pynkhlad ïa ka jingïatylli jong ngi bad U Blei. Bun jait ki pop ka pynduh jait ïa ngi. Kumba ngi ïohsngew na ka kitab Amos nongïathuhlypa, ka daw balei ka ri Israel ka la khlad arliang, Judah bad Israel. Bad lyngba ka jingïalam jong u Jeroboam, ka ri Israel ka la sdang ban mane ïa U Blei da kawei pat ka lum, Bethel. Khnang ba ki briew baroh kin ym kynmaw shuh U Blei ban leit sha Jerusalem. Namar ka jingkwah ïalade, namar ka jingsarong, namar ka jingbitar, namar ka jingisih, namar ka jingkwah ban pynjot ïa kiwei, ka la urlong kumne, ki Israel ki la sdang ban mane artylli ki lum. Namar ka pop ka synshar ïa ka dohnud. Haba ka pop ka la sdang ban synshar ïa ka dohnud jong ki, kim shym la don shuh ïa ka mynsiem ban ïatylli. Kane ka jinglong ka lah ban jia ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka balang. Haba ngi don ka pop kaba pynlong ïa ngi ban klet ïa ka jingïeit U Blei, ngin sdang ban kylla long ki briew ba tlot. Ngi pynjynjar ïalade nyngkong, nangta ngi sdang ban pynjynjar ïa kiwei. Ngi khanglad ïa ka jingmane ba shisha na ka jingim jong ngi. Kumba u Jeroboam u la leh, u la khanglad ïa ki Jiw ban mane ïa U Blei ba shisha ha u lum ba shisha ba long ka sor Jerusalem. Bad ka la jia aïu? 10 tylli ki jait Israel ki la jot tiaw namar kane ka jingleh jong u Jeroboam. Ki paid Israel ki la jot tiaw namar ka pop ka la synshar ka dohnud jong ki. Ka pop ka la sdang ban synshar ka jingim jong ki. Jingbitar ka la sdang ban synshar ïa ka mynsiem jong ki. Don ki ïing ka sem ki la jot tiaw namar ka jingbitar. Lehse u lok u dom ïa ka tnga. Ka tnga ka dom ïa u lok. Ki khun ki dom ïa ki kmie ki kpa. Bad ki bahaïing ka sem ki dom ïa ki para kur. Ha kane ka dur ka ïing ka sem ka jot. Bad ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, lada mano mano ne kino kino ki briew ba synshar da kum kane ka jinglong, kata ka ïing, kata ka jaitbynriew kan ym im slem. Kumba jia ha ka jingim jong 10 jait ki Israel. Te ngi donkam ban sngewthuh balei ngi tlot, balei ngi don jingeh, balei ngi don jingïapher jingmut, bad ngi donkam ban pynkhuid kloi. Kane baroh ka la sdang namar ka jingïapher jingmut da u Jeroboam bad u Rehoboam, u khun jong u Siem Solomon. Bad dei naduh kata ka por ka Israel ka la jot, ka la mih bun ki jingkulmar. Mynta ka sngi ngi ïohsngew ba saw ngut ki briew la wan ïalam ïa uwei u briew uba ïap shiliang. Ka jingkwah jong kine ki saw ngut ki long, une u briew u dei ban ïeng joit, u dei ban ïoh jingkoit jingkhiah, bad u dei ban ïoh bor ha ka met. Bad ka jingkwah jong u Jisu ka long, une u briew u dei ban ïoh jingmap ïa ki pop. Ka daw balei ka met jong u ka la pra, ka daw balei ka met jong u ka la tlot, ka daw balei ka kti ka kjat jong u kam treikam, ka long namar u don hapdeng ki pop. Namar u don hapdeng ki jingtlot ha ka mynsiem. Namar u la pyndykut ïa ka jingïadei jong u bad U Blei. Haba ngi pynsangeh ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei, haba ka don ka jingthut ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei bad ka jingmane, kan sdang ban par sha ka met ka phad jong ngi, bad ka sdang ban pyntlot ïa ka met ka phad jong ngi, bad ka sdang ban pyntlot ïa ka mynsiem jong ngi, bad kan sdang ban pynsangeh ïa ka jingtuid, ïa ka jingaiei halor ka met ka phad jong ngi. Lada ka pop jong ngi ka pynsangeh ïa ka jingtuid, ïa ka jingaiei jong U Blei halor jong ngi, ngin kylla long ki briew kiba pang. Ka sdang ban pyntlot ka kti, ki kjat, ka met ka phad, ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ngi lah ban ïohi bun ki briew ki pang. Lehse don ha ki ïing ki sem jong ngi ruh ki briew kiba pang kiba shitom. Ba don bun ki briew wat hadien ba ki pang ki shitom kim ju pyrkhat ban pynbeit ïa ka jingim mynsiem jong ki. Don bun ki briew ki lynga bad ki lynñiar ha kaba rai ban im hapdeng ki pop. Ki lynñiar ha khmat U Blei, ko Trai rap, rap. Hynrei U Trai u sangeh ban ïarap namar ba kim don ka jingkwah ban ïehnoh ïa ka jingim jong ka pop. Kim don ka jingkwah ban kylla kaba mut na ka jinglong kaba ma ki im. Lehse ha kaba im ha ka pop ki dang pynbun shuh shuh ïa ka pop namar ka jingïaleh jong ki ban ïoh jingkoit jingkhiah, na ka bynta kane ki tur na uwei u briew sha uwei pat ne na kawei ka jingmane sha kawei pat ka jingmane U Blei kaba pynlong ïa ngi ban kit ïa ka jingkit kaba khia pynban ha ka jingim jong ki. Kane ka dei ka jinglong jong bun ngut ki briew. Khlem sngewthuh ïa ka jingïeit U Blei ki wad ïa ka jingïeit pyrthei, ka jingïeit pyrthei ka khanglad bun ngut ki briew ban ïa mad ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka bor jong U Blei. Kane ka long ka jingma jong ka pyrthei. Lehse don bun ki briew ki kylli, wat hadien ba ngi duwai shi duwai, ngi duwai slem, balei ngim ïoh jingkoit jingkhiah, balei ngim laitluid na kane ka jinglong? Ka daw ka long, ngim pat pynïasuk bad U Blei kumba ngi dei ban pynïasuk. Ngim pat pynïasuk bad ka jingïeit U Blei, pynban ngi dang ïeit ïa ka pyrthei. Don bun ki briew wat hadien ka jingpang jingshitom ruh kim treh khyndiat ruh ban kylla kaba mut na ki pop jong ki. Lehse don bun ki briew ki buhteng ban kylla kaba mut. Wat haba ki tip ka dei namar ka jingim kaba ma ki im ki ïaid lyngba kane ka jinglong kim treh. Lehse ha ki ïing ki sem, ha ki ïing ki sem haba don jingkulmar kim don kata ka mynsiem ban ïasuk bad U Blei. Ko hynmen ko para, mynta lyngba baroh artylli kine ki jingpule, ka sur U Blei ka wan sha ngi ba ngi donkam ban kham kheiñ kordor ïa ka jingïeit bad U Jisu bad ka jingpynbha ïa ka mynsiem jong ngi ban ïa ka jingbunkam ban pyrkhat kumno ngi lah ban pynkoit, ki ïoh jingkoit jingkhiah ka met. Ka jingkoit jingkhiah met ka bud ïa ki briew ba don ka mynsiem ban ïadei bad U Blei, ban pynsuk bad U Blei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynsleh ïa ngi da ka jingïeit jong me, pynkyntang ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi ba ngin dup ïoh ïa ka jingsngewthuh bad ka jingstad ban ïasuk bad me kloi, khnang ba ka met ka phad jong ngi kan kohnguh ïa ka jingtuid jingaiei na ka krung jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.